Tō'oku taŋata henua, ko au nei ko Rike o te aro nei o Toki. E ko ha'uru a te honu i nei. Pāhono atu e tahi 'ui tako'a o ruŋa o te roa nei, e aha te roa nei o tātou pa he hau mā'ohi, hau rapa nui. Mai te ta'u tuai o tātou haka ara i tomo mai ai ki nei ki te pito o te henua, ha'ere he oho mai 'i roto i te tātou moana nui a Hiva, a Kiva tako'a. 'E mai te roa ra'a tako'a o rā ŋā ta'u i ma'u mai ai tātou 'ono, tātou hauha'a, e tupu mai ena 'i roto tātou māhatu, 'i roto tātou kuhane. Pē nei e kī mai era e tātou haka ara i rā ŋā ta'u, tātou he kō'ura tere henua. E here rō 'ā tātou ki te vaikava, ki te tokerau, ki te 'ō'one, ki te henua. 'E 'o ira e haka mana'u mai era ki a tātou, ta'e tātou he kape o te ŋā me'e ta'ato'a nei. He kō'ura haka 'ou e tahi 'i ruŋa i te henua nei mo ora, mo māuru-uru, mo haka hū te ahi, mo haka roke te 'au, mo pure, mo hīmene, mo riu, mo kati-kati. ¿Mo aha? Mo hāŋai i tātou māhatu, i tātou kuhane. 'E 'i te ŋā ta'u nei tātou e noho nei 'i ruŋa i te henua, 'i ruŋa i te vaikava, e ŋaro'a nei, e aŋa nei, e here tātou, e kimi te roa tako'a mo mo'a tātou 'i roto i a tātou, mo hāpa'o i tātou henua. 'Ai tātou ŋā poki e u'i mai era, tātou makupuna tako'a e u'i mai era hoki e aha a tātou. 'E 'ina nō ko noho tātou 'i roto i te ŋā mana'u era pē nei ē: o tātou te mōai, o tātou te ŋā me'e ta'ato'a nei i aŋa, rā ŋā me'e o tātou haka ara i haka rē mo tātou mo hāpī, mo aŋi-aŋi, mo kimi haka 'ou. 'O ia te hauha'a o rā me'e. 'Ina a tātou kai aŋa e tahi me'e hai rima nei 'ā o tātou mo haka rē mo tātou ŋā poki, mo tātou makupuna ka oho 'ana pe mu'a. 'O ira e hoki haka 'ou tātou ki roto i a tātou mo here, mo aŋi-aŋi 'i kona hē tātou e māroa nei, e aha tātou roŋo ka haka rē nei mo te ŋā taŋa 'āpī ena ka oho mai ena, 'e mo tātou mau 'ā, e hāpa'o te hakari, e hāpa'o te 'arero, e hāpa'o tātou kuhane, tātou māhatu. He 'ono nei i haka rē mai ai o te pito o te henua o Rapa Nui mo te ao ta'ato'a. 'I ruŋa i te henua nei e ai rō 'ā e tahi mana nehe-nehe, nui-nui, 'e ko aŋi-aŋi e tātou i te nui-nui o te mana nei. Mo here o tātou pa he hau mā'ohi, he 'ara haka 'ou rā mana, he oti mau 'ā te rāve'a. Ki a hio tātou noho riva-riva, hai kuhane, hai māhatu. Māuru-uru. Este programa llega a ustedes gracias al financiamiento del Fondo de Fomento de Medios de Comunicación Social del Gobierno de Chile y del Consejo Regional.